Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мый лоис тӧдчана эта неделяас. Зэра погоддяӧ федеральнӧй трасса вылын вӧвдӧны асфальт, кытшӧм технология сьӧрті мунӧ туйлӧн ремонт. Карын гижисӧ этнографическӧй диктант, мый сьӧкытыс вӧлі юасьӧммезын. Ӧтласа вынӧн строитісӧ челядь понда площадка. Туйезлӧн ремонт мунӧ виль технология сьӧрті, неылын карсянь федеральнӧй трасса вылын вӧвдӧны виль асфальт. Ӧтӧрын зэрӧ, мукӧдлаын куйлӧ лым, а неылын Кудымкар дынсянь федеральнӧй туй вылын мунӧны ремонтнӧй уджжез. Да, тоже зимой асфальт ложит. А на будущий год вылетит. Этна кадрресӧ туйлӧн эта жӧ участок вылын керисӧ автовладелеццез. Туй вылын куйлӧ лым, а уджаліссез вӧвдӧны асфальт. Этадз лӧсьӧтӧны туйлісь 5 километра кузя участок. Неофициальнӧй даннӧйез сьӧрті, этна уджжез вылӧ сетӧм бюджетісь 60 миллион руб гӧгӧр. Но кыдз шуӧ подрядчик, ДСК «Арсенал» компаниялӧн представитель, асфальт пуктӧмлӧн технологияыс абу дзугӧм. У нас есть опыт ведения работ при минусовых температурах. Это не первый раз, не первый год. Стоит дорога. Гарантия на этой дороге 4 года. Ну вот вы сами как инженер, как считаете, простоит она 4 года? Да, конечно. «Прикамье» нима федеральнӧй автомобильнӧй туйезлӧн управленнёын, кӧда лоӧ ремонт керӧмлӧн заказчикӧн, сетісӧ поясненнё, мый уджавны этшӧм погоддя коста позьӧ, колӧ дзик весӧтны туйсӧ васянь, йысянь да лымсянь. Укладка асфальтобетонных смесей зимой возможна при температуре до минус 10 градусов, благодаря специальным добавкам и активированным минеральным порошкам, при соблюдении технологии, в том числе доставка смеси в самосвалах с обогреваемыми кузовами. По этой причине работы на объекте продолжатся, пока позволяют погодные условия. Независимӧй эксперттэз, Пермскӧй политехись строительства автомобильных дорог и аэродромов кафедра вылісь учёнӧйез шуӧны, мый этшӧм уджыс мыччалӧ ӧтікӧ: технологияыс дзугӧм. В осадки укладывать нельзя. То есть только в сухую погоду, только на сухое, чистое, подготовленное основание. И те, кто говорят, что можно, значит, там в мороз, в дождь, в снег и так далее, они не знают, что такое асфальтобетон как композиционный материал, и они не знают, какие процессы структурообразования происходят в асфальтобетоне при определённых вот этих вот условиях укладки. Эстӧн колӧ висьтавны, мый ДСК «Арсенал» компания вӧліс ни этшӧм жӧ ситуация сьӧрті судебнӧй процесслӧн участникӧн. Сэк Гайнскӧй районын кӧдзыт погоддя коста асфальт вӧвдӧм понда Пермскӧй крайись автомобильнӧй туйезлӧн управленнё эз понды вештыны подрядчикыслӧ керӧм уджжез понда сьӧм — 17 миллион руб. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Мария Шилова, Денис Дульцев. «Вести Кудымкар». Кудымкарын диктантсӧ гижны локтісӧ 100-ся унажык морт. Годісь годӧ юасьӧммез лоӧны сьӧкытжыкӧсь. Ыджыт этнографическӧй диктант вылӧ вермис локны быд желающӧй, возрастнӧй ограниченнёэз эзӧ вӧлӧ. Александра Федосеева куимӧт год сьӧрна ни проверяйтӧ ассис тӧдӧммесӧ учӧт народдэз йылісь, кӧдна олӧны миян страналӧн территория вылын. Проверить себя, что я знаю, что я не знаю, потому что я тоже отношусь, ну, к группе коми-пермяцкой, свои знания о ней, о других языках, народах. Ну и вообще потом это сподвигает на то, чтобы потом проверить, уже поискать информацию в интернете, в книгах дополнительно и узнать больше. Акция кӧть и шуӧм диктантӧн, но заданнёэз сетӧмӧсь кыдз тестын. Быдӧссӧ вӧлісӧ 30 юасьӧм, ӧкмысыс кӧдна коласісь коми-пермяккез йылісь. Сідз коліс тӧдны, кӧр поръеччӧ коми-пермяцкӧй кывлӧн лун и кыным падеж коми кылас. Сьӧкытжыкӧсь вӧлісӧ юасьӧммес мӧдік народдэз йылісь. Сложные вопросы — это знание вот других каких-то народностей. Мы должны о которых знать, но и не знаю. Ребята проходят и на географии, и на истории подобные вопросы. С вопросами они сталкиваются, но большинство вопросов довольно сложного характера. И, скорее всего, для ребят нужно какое-то дополнительное знание вот на ответ на эти вопросы. Наверное, подталкивает ещё и к исследовательской деятельности, и девочки, может, заинтересуются и будут исследовать, вот им же интересно, это всё равно какое-то зерно им дано, и, может, изучать будут уже, но это индивидуально. Кудымкарын диктантсӧ гижны локтісӧ 100-ся унажык морт. Участниккезлӧн кыввез сьӧрті, годісь годӧ юасьӧммес лоӧны сьӧкытжыкӧсь, а кыдз шуӧны организаторрез, оценкаэз лоӧны диктантыс понда буржыкӧсь. Перемын этнографическӧй диктантсӧ гижисӧ «Россия — моя история» нима выставочнӧй центрын. Эстӧн вӧлісӧ пасйӧмӧсь 40-ся унажык морт. По стране сегодня 5400 площадок, а писать диктант будут в 46 странах мира. Медбы ответитны диктантлӧн быд вопрос вылӧ правильнӧя, колӧ тӧдны 160 национальность йылісь, кӧдна олӧны миян странаын. Донтны юасьӧммез вылӧ сетӧм тӧдӧммез пондасӧ 100-балльнӧй система сьӧрті. Результаты будут вывешены после 12 декабря на сайтах Федерального агентства по делам национальностей. Александра Федосеева надейтчӧ, мый таво диктантсӧ гижис буржыка, ежели одзася годдэзӧ. А сьӧкыт юасьӧммесӧ велӧтас аскӧття, эд, кыдз шуӧ том ныв, шедтӧм тӧдӧммес пыр вермасӧ ковсьыны. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Мария Белостоцкая, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар». Лесотехническӧй техникум талун пӧрйӧтӧ юбилей. 90 годся история йылісь висьтасьӧны заслуженнӧй велӧтіссез и историккез. Выпускниккезісь неӧтік поколеннё талун локтасӧ роднӧй техникумӧ. 90 год коста велӧтчанін муніс страналісь история, медтӧдчана касьтылӧммез колис советскӧй кадтор. Техникумись историк лӧсьӧтіс гӧссез понда уна ассямасӧ. В музее в основном представлены экспонаты эпохи социализма нашей страны. Вот, и у нас есть два знамени. Одно из них мы выносим 1 мая на демонстрацию, когда наш техникум идет. Сохранились трубы духового оркестра. Есть уникальная своеобразная машина, такая, она называется сажалка Сидоркина. Это изобретение нашего техникума. То есть сохранилась фамилия изобретателя, Д. М., к сожалению, инициалы мы не установили. Значит, впереди идет трактор, может быть, лошадь или пара лошадей. Вот. И в это время, когда трактор идет, этот механизм крутится. Впереди, вы видите, представлен плуг, он разрезает землю. Человек, сидящий на этом месте, он вставляет саженцы, вот, которые закрепляются механизмом. И когда движется, происходит посадка. Вот примерно так. Вот эти колеса, они тоже двигаются, и они потом эту землю делают в такой холмик. И получается, что посадка как после окучивания картофеля. Талун вермисӧ сохранитны и заслуженнӧй уджаліссезлісь фотографияэз. Эм медодзза педколлектив, зорӧтіссез да опытнӧй специалисттэз. Кольччисӧ нельки плёнкаэз вылын гижӧм учебнӧй фильммез. Эмӧсь противогаззэзӧн важ ящиккез, кӧднӧ эшӧ некин эз осьлы. Уна экспозицияэз йитӧмӧсь война годдэзкӧт. Сэк техникумись преподавателлез и студенттэз мунісӧ фронт вылӧ, а Тихвинскӧй леснӧй техникум вӧлі эвакуируйтӧм татчӧ. Неважын ремонт коста леснӧй техникумын адззисӧ капсула. Там внутри земля в виде песка. И написано: «Священная земля города Тихвин». То есть, скорее всего, преподаватели привезли с собой эту капсулу как священную землю, залог того, что они вернутся, или то, что, ну, они любят свою малую родину. Велӧтчанін лӧсьӧтіс гӧссез понда уна интереснӧйсӧ. Татӧн висьтасясӧ историяись уникальнӧй факттэз, тӧдсӧтасӧ важ и современнӧй специальносттезкӧт. Велӧтчиссез лӧсьӧтӧны гажа программа и концерт. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Юрла посад челядьлӧ каникуллэз коста ыджыт козинӧн лоис виль орсан площадка. Кыдз юрлинса примитісӧ шоччисян места, видзӧтӧ одзлань. Как тебе новая площадка? Супер! Что вот тебе больше всего нравится? Тут все так оригинально сделали, что аж дух захватывает. Вот даже вот в Перми такой площадки нету. Юрла посадісь медшӧр парклӧн реконструкция помасис неважын. Ремонтнӧй уджжез коста вӧлісӧ лӧсьӧтӧмӧсь кык орсан площадка, учӧт да шӧр возрастся челядь понда. Татӧн сувтӧтӧмӧсь быд рӧма да гажа игровӧй комплекссэз, дюттяннэз, а сідзжӧ ольсалӧм прорезиненнӧй вевтӧс, медбы орсӧм коста некин эз доймы. Открытие детского парка, который строился у нас в райцентре по двум программам. Это комфортная городская среда и инициативное бюджетирование. То есть сегодня в этом объекте присутствуют денежные средства не только федерального бюджета, краевого, муниципального, но и жителей района. По комфортной городской среде это дорожки, это освещение. А в этом году уже вот детский городок. Это непосредственно для детишек, начиная с 1 годика, наверное, и уже, скажем, до 12-13 лет. А также для взрослых предназначен один из комплексов. Это спортивное оборудование. Паркӧ ӧні вермасӧ локны не только челядь, но и ыджыттэз. Ны понда сувтӧтісӧ спортивнӧй оборудованнё, ны коласын вит силовӧй тренажёр, гимнастическӧй комплекс да шведскӧй стенка. Кыдз шуӧны локтӧммез, эттшӧм паркыс важын ни эз тырмы посадісь оліссез да гӧссез понда. Для детей, конечно, нужна. А то так у них как бы погулять негде даже. Сейчас все же самое, особенно летом, прекрасно будет даже время провести с ними тут. Шоччисян места гӧгӧртӧм декоративнӧй огражденнёӧн, сувтӧтӧмӧсь скамейкаэз да югдӧтан приборрез, кӧдна ӧтлаын помалӧны парклісь басӧк вевдӧр. Я очень рада и хочу выразить свое большое спасибо, благодарность нашей главе Моисеевой Татьяне Михайловне. Я хочу сказать о том, что наши дети теперь есть где им погулять, и даже не только детям, и взрослым. Уна рӧма дюттяннэз, быдкодь ысласьӧм понда керӧссэз, машинаэз да керкуэз гажӧтӧны гӧгӧр, лэбтӧны настроеннё, вились и вились корӧны локны паркӧ быдсӧн семьяӧн или жӧ ёрттэзкӧт, шоччисьны, орсны и занимайтчыны спортӧн. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кудымкарын ай-маммез да велӧтчан учрежденнёэзісь социальнӧй педагоггез понда чулӧтісӧ лекция, кытӧн лэбтісӧ челядьлӧн безопасность да правоэз йылісь юасьӧммез. Статистика сьӧрті быд год ӧшӧны 1000 кага. Унажыкыс ны коласісь адззисьӧны. Но овлӧ и сідз, мый мукӧдыс бӧр гортӧ оз бертӧ. Мый колӧ керны, медбы кага вӧлі дорйӧм быдкодь умӧль шоггезсянь, эта йылісь сёрнитісӧ ӧксьӧм коста. Аймам да социальнӧй педагоггезкӧт баитіс поисковӧй отрядлӧн юралісь, кӧда не ӧтпыр ни пантасьліс эта шогкӧт. Лекция коста сідзжӧ вӧлісӧ лэбтӧмӧсь буллинг да челядьлӧн правоэз йылісь юасьӧммез. Дети наши знают намного больше, чем мы. Тем более сейчас появляются всякие новые технологии, сейчас есть интернет. Интернет тоже несет за собой какие-то определенные опасности. Мы разработали свою методику вместе с психологами. Называется она «эмоциональный диалог». То есть наша задача подходить детям, ну, детям же всегда, да, говорят, детям, подросткам, нам, взрослым, тоже говорят, всегда мы знаем все элементарные правила безопасности. Не ходить с чужими, переходить дорогу на зеленый свет. Тем не менее почему-то все эти правила безопасности всегда постоянно, регулярно нарушаются. Почему? Да потому что неинтересно вообще их никак выполнять, потому что мы точно знаем, что с нами этого не случится. Субботин-Пермяк нима музейӧ локтісӧ реставрируйтӧм экспонаттэз. Ны коласісь художниклӧн картина мыччаліс ассис мӧдік ладор. Реставрация бӧрсянь сы вылын петіс святӧйлӧн рельеф. Картиналӧн реставрация бӧрсянь вӧлі адззӧм енпӧв. Кыдз шуӧны музейись уджаліссез, эта вермас лоны Николай Чудотворец. Енлӧн образ пондіс тыдавны сы бӧрсянь, кӧр картина весӧтісӧ сымсянь. 1940 годся Иван Крохалевлӧн удж уна год куйліс музейлӧн фонддэзын. Реставраторрезлӧн кыввез сьӧрті, уна вачкисяна торрез вӧлісӧ разьӧмӧсь советскӧй власть коста, а эта енпӧвыс лоис виль произведениелӧн основаӧн. Но музейлӧн гӧссезлӧ святӧйлӧн адззӧм рельеф оз мыччалӧ. Выставкаэз вылын позяс тӧдсасьны дзир художниклӧн уджкӧт, кӧда шусьӧ «На барщину». Я думаю, что икона, если это была икона, то она принадлежала более раннему времени, а художник уже использовал, может быть, какую-то выброшенную икону, списанную. Ну, в советское время, в 30-е годы, очень много икон убиралось. Может ли икона оказаться более ценной работой, чем сама картина, пока мы не можем сказать. Реставрация бӧрсянь вильӧсь лоисӧ и мӧдік экспонаттэз. Не только картинаэз, но и ткачествоись важ образеццез вылын уджалісӧ реставраторрез. Музей донтӧ Субботин-Пермяклісь наследие и годісь год реставрируйтӧ художественнӧй уджжез да предметтэз. Субботинлӧн картинаэз вылын уджалісӧ Пермскӧй государственнӧй художественнӧй галереяись реставраторрез. Бытшӧмӧн музейӧ локтіс художниклӧн авангард духын гижӧм картина. К 100-летию музея и 135-летию Петра Ивановича Субботина-Пермяка мы ведем реставрацию наследия художника. В этом году отреставрирована картина «Рабочий сила», которая написана в 21-м году. Она относится ко второму периоду творчества художника. Сідзжӧ реставрация вылӧ ветлісӧ ткачестволӧн важ образеццез. Пётр Субботин нійӧ ӧктіс чужанін местаэзісь экспедицияэз коста. Югыт рӧма кушак, серӧтӧм да серпасалӧм йӧрнӧс, инькалӧн традиционнӧй рубаха и шёлковӧй сунисісь чышкӧт вылын уджаліс Пермскӧй краеведческӧй музейись реставратор. Предметы отличаются самобытностью, они все тканые, с коми-пермяцким орнаментом. В орнаменте встречается узор крестик, гребешок, цедилка. Отличие этих предметов от современных то, что они сделаны из натуральных материалов. 24-ӧт сезон осьтіс художниккезлӧн быдгодся выставка. Арся вернисажын участвуйтісӧ 12 морт. Пармаись художниккезлӧн объединениеись енбия морттэз петкӧтісӧ виль уджжез. Арся выставка вылын художниккез мыччалӧны пейзажжез, натюрморттэз и быдкодь жанррезын гижӧм портреттэз. Диапазон насчитывает около 60 работ, написанных разными материалами. Это от акварели, гуаши, пастели и масла. В основном масляная живопись представлена. И в основном тема каждого художника — это пейзаж по мотивам родного нашего края. Неформальнӧй уджжез медодззаись мыччаліс Артур Штейников. Басӧк рӧма композицияыс гӧгӧр ӧксисӧ уна донтіссез. А дебютӧн эта выставкаыс лоис Серваись художник понда. Сія первуись мыччаліс картинаэз. Пишу пейзажи, портреты, так иногда, редко, карандашом. В основном время года больше нравится, наверное, весенняя картина, так, весна. Художниккез рисуйтӧны сійӧ, мый гленитчӧ, уджалӧны ассяма стильын и жанрын да мыччалӧны быдлунся оланлісь бытшӧмсӧ, мукӧдпыр вунӧтӧма и радейтана. Когда вот рисуют маслом, но рисунки получаются более красивыми и живыми, особенно если смотреть издалека. Живописнӧй картинаэзӧн любуйтчикӧ челядь гижисӧ отзыввез и кӧсйӧммез. Нельки торйӧтчисӧ одзжыкся касьтылӧммезӧн. Первый раз меня привела воспитательница, мне было 5 лет. Она привела нас, показывает картину. Большая такая, стоят три подсолнуха. И она говорит: «Я так эту картину хотела на кухне, на холодильник поставить, а муж, зараза, на выставку унес». Художниклӧн успех быдлунся уджын, пасйис Пармаись художниккезлӧн объединениеись председатель и корис лӧсьӧтчыны коллегаэзӧс локтан юбилей кежӧ. Ирина Ватуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар».